Lühin lesü 14. Temi sari kemü. Kephonyu le ampfa nyu ki, Sunggigü ndi le tse rüchi henyo. Tsüna aphi wa mü laso. Lo anyugu ne kentsü kenchen tho the laso. Kenjü tho kethe me ndi laso. Npugü le tsangen bi o temi me me tho sha, lo Sunggigü rüshi kyo le bi ne mo yo rishi. Ai, anyugu aphi tsang wenzü kyo ti naso. Anyugu aphi wa mü ketung kyo. Anyugu me nyu le wa yo tsü the mü me ye ndi. Anyugu ne sha mo le, Npugü le ketso shi. Tha wa kemü the kehe hi de hi aphi tha rüchin lo mo le. Anyugu ne a temi da hon sa te. Lo anyugu ne a ka hi he mü. Ai, anyugu ne anyugun kara shi lo ti. Kechamü le, Sunggigü le, senyu le a jo zan he yo, tsünyu zan ge he ge nyu. Sari kemü nyu le kendi nyu le thari kebin tsü kevü he nyo. Ai, Npugü le a no kapen gü. Zion ge ku kelo no Israel ki rü lo tse a le hi he nyo. Npugü le anyugun the pe wa nichure lo lo, Israel temi dene sherenpe di tsü laki the ti yo no.